Assalamu alaikum. Ungok tene kutu pocin. Te ung acenen. Ung nen gena ung juang. Pa ya ba ke knyet na aya geni siala bala ji juwer ga all tang, 118 aya 24. Goha ung nen gena ung nang siala. Dali ihin yim nyoya, oswa ke jiba ekte. Pa ekan tun tin ta yin ta Mursal barnama ya ba. Kanya kanisi je ya mene churma. Nyibni keke, tu woka nene, gok juang ta pocin. Uti chinga ke wurga Matta jenyi 11 kan poi 28. Dala ek bede tu wakita makam iyan. Os dala bede ek wakita dala makker wak chiakan ak juang ta ling wak tin. Tino jiknen. Ang onge yente dangken, yente Sudan fitar, kan nga kanisi yitin, ya duang bitan nasin. Wo yum nyocin, tu wok acinin, wo shukran. Kwais, tinya me nyibne ke, ikin borngan, ya yin tong shima Abdallah. Ya duang, ngui duang bita ETSM. Fi Injil Luka 13 aya 24. Ego ha akan agi, agi nga bala ihin kepten jitin tichi angin taba, kan atab, wala kan akun, kan awajan, agi nga bala ihin dotu ngui, ta ana ihin anin juang ba, yet gena ihan ka ana ihin nyama, agi nga bala ihin kepten jinte ek ba, shukran. Gok juang ta pocin ta ung ace, yoma nang juang pocin ta kem juang wa kan da ta ung ek dur ke yang ta san der na je kumba. Kan tu ta yin ta Sayyid Muhammad. Kan ngada kanisi nyamene yong, ma yong dua. Kanisi yin. Ma yong sauna. Yin kanisi. Mapacha. Fa kwais, olon buakan, waldan acha, ashan tiang de kuo, da maha bala nyuri. Olon bala 168. Da olon al ihtirafat. Ego ha wi on wi nyali polji, dala yinti kila. Fa iklo tinti yinti. Wi on wi a nyala poliji on murtan. Wi on wi a nyala poliji on murtan, on murtan. Dala yinti tula bala nan warida. Dala inung ja angka magorti i Asia gon, i Asia gon. Dala nang kataga inanga, inanga. Dala on boktan tinoji on, on ekin boktan tinoji eken. Na on dal tinoji jitin be, on yodan timina yayan. Tiwarte ni osi tinangki imeke. Imeke, wi on wi a nyala, i Asia gan, i Asia gan. Wi on wi a nyala on. Unden umden, unden umden. Dala i on, unden umden te unganen. Angka magorte nakiten i acha. I acha dala yinti tula, inye terje, inye terje. Dala on boktan tinoji on, on ekin boktan tinoji eken. Na on dal tinoji jitin be, on yodan timina yayan. Tiwarte ni osi tinangki imeke, imeke. Wi on wi a nyala, i Asia gan, i Asia gan. Wi on wi a nyala tetini unden on, unden on. Angka magorti eken ake gini wagan. Tite tinene osi tipwani imeke, imeke. Yinti tula terji osi nyala, osi nyala. Dala on boktan tinoji on, One kimboktan ti noji eken. Na on dal noji jitimbe. On yodan ti mina yayan. Ti warteni osi tinangki imeke, imeke. Wi on wi ya nyala. I a siagan, i a siagan. Siagan on Yesus kita. Wani badi be. Wani badi be, osi nangkate yan bala ite siagan. Ton koktan ite siagan. Amen, amen. Tiwaka nene wakinda. Amen, amen. Dala on boktan ti noji on. One kin boktan ti noji eken. Na on dal dan noji jitimbe. On yodan ti mina yayan. Ti warteni osi tinangki imeke, imeke. Wi on wi ya nyala. I a siagan, i a siagan. Pochin, ta ole nene, wokne unga, mina, me ihin ungi mambella, ek balkin jolchin midiar, ta ole. Kois, ya utago go onge, tijil anashi au Sunday school, i amei akan, au i awi akan, ya bua gogo ong dala ihin, kegni ihin laltan ti juali juang. Kegni ihin laltan ti juali juang, ohi. Kegni ihin laltan ti juali juang. Lanu juang, e kan ka nyame, tu waka bala inter juang no wokon da. Iza kaji kan bala puhu wurga, eki chinga ijitin wurga osi juali juang. Ma mumkin kaj puki osi iya mei adu ta kanisa ji, o kaj bala baya buti ingo itu baya chin dala kegni ihin, chintin ti juali juang. Ashan ni lidi, lina eken amaka baya, ikin batin eken baya gumu kanisa. Gumu kanisa oki. Kaj kan puhu wurga, osi ek bala un juang ya, ek daldi yod manyum genti, o ek buai genga ba, lan un juang, ek laldi tu wani chungkan. Yani zai pang ayad, osi bulja ek yod manyum genti, lod bau, ek ni nyami kan dugu tu wurga, osi ek bala un juang ya, ek yak tanti maching di ti jik, osi maching di ti jika, ek yak tanti ti mati jual juang, lane, bulja wana bala ek ti min wunta ek diari. Ek yakan ti yodo manyum genti, osi ek yakan ti ual manyum genti, ek buai genga ba, o ek ni tulde, ek yak tanti baltan warten, au baltan shija lane eke muwalif ti yodo manyum gen. Wa iza kaj yodo manyum genti ba, bes ata wurga, unki barnamij wurga ti lidi, kegen wokon da yodo manyum genti ba. Lakin gena kaj laldi ni tulan, gena un juang. Un juang, kaj na udi jot min Sunday school, ek yodo manyum genti ya, yani, buaji bukun bau, hatta wurga ti, ek yak tanti gokte i jual gel, na ekin okti, ti hu wokan, ti barnamij bita wurga, ek yak tanti baltan juali, o ek baltan shija, buaji ge bala ek taba. Ashan kida chin dala kegni ihin, laltan ihin ta un juang, ashan ni lidi, ekin aga, amaka yon ni tayan, nyam juang, osi ka yadan puhun ti, fa gena chin ya nene, وشكرًا. Pochin telen, barnamij un, ek yon wen, yalla, nin ke bewai utma, in yorten, osi ma gena bala on da untum eke. Osi pochin telen, osi juang in makten, wahid. شكرًا.